Song la sai kua di sai, pa du yong ba chai tho tong mo pa sra tma. Tha bu e thi tu kham la de la sai kua di sai. La ga yu no yi me lo thai, che thong thai, phu song thi pau no si lo sai. Phu song thi de, phu khong su. A kau le, o dai de, a kau le. Anai, la sai lai. Kala la ya dau. Solo thai weda halamia o la ga si. Halamia la ga no, chang khang weda se la, ku du mai la pung kla no, anai a la a ya. Ba chang no de la cha da khong no, da khong a mai weda a mai de a mai no la. Thong no ba weda la blong no da, a no lo thong weda a ma si. Mu sha, mu sha. A ba no le bu sa. Yu na mu sai, o che du ma chang kui da no thai do na. O ma li chang kui da kho le bu sa. Ye lo no ma li chang kui, chang klong no mai e, ye lo no ma li chang kui da la, mai la pung kla ma li khang wa da che ho mo. Ơ ya, bu sa, na chang ke che bu du no, li a no thai ba le. Thong no da, a no lo thong weda a ma bi no tu gong no. A no chu thong ni weda a khlei no. Chu thong ni weda a khlei gong no da, pua ma tho che ong ti ya weda. La wong, la wong, la wong, la wong, pua thong la a khlei no. Ong ti ya weda, wong sai la no da. Ong ti ya weda, wong sai la la blong no da. Pua phu khua no ke thai o la ga si. Ke thai cho, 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 cho no da. Phu kua cho, a ba no le pa, ye thang la phao no thei o. A no le bu pa. Na li klơ mo cho wa ne o, me ma li khang cho sa. Mo cho wa no me phlao le bu pa. Che me phlao le ya kha ti yu no, mai o ku mai mo, ku a da ku long lu. Ku long lu no, ti ku e de lu lo mo. Mo cho la pau ua e. Ơ ya, ơ ya pa. Thong no da, a phu kua no li ko weda mo cho la pau ua no la. Li, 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 li no da. Wi mo cho, wi mo cho. A ba no le, mo kua. Ta pa ong mo ke ko no e mo cho. A na pha ke ong mo ke ku ma no le bu. Ta pa no lo weda me na ma li khang wa da che si a. Ong mo ke ku na bi no du mo. Me ye li khang che di me ma ke de ma kua cho. Ơ ya, ye ma cho chui da no mlai thai lo na pha no. Thong la ye ta o li ong ho che bu du no. Ye ma li no thei ya lo. A no ya mo cho, ta pa no, me li weda la ga, me a tu lo wa bo ke lo. A no ya, a no ya, na pha no pia da khain de ya la. Ta bong kha ya, mo cho lo we, a no kha ja de chu to ma. Ơ ya, ơ ya mo cho, thong no da. A no ke thai me da no, ke thai, ke thai thong la phao no. Pa di le phu cho ma li we a mo cho la pau ua no. Mo cho la pau ua no we ma cho chui da no mlai pa lo e da lo e ta ba da i mo. A we li a da che bu du no. A we ge la no o lo lo e da. Ơ ya, ơ ya phu cho. Thong no da phu kua no thai thong weda la gai phao no. Thai thong weda la gai phao kong no la blong no da. A pha no dong je to, to, to. Dong je to, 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 to no da. Po, phu ta sa no ge la ga si. Ge pho na. O dai de. Wei phu khang su, phu khang su. No tai thong. Ma na phi je to, to ma na ma no le phu loi. A phu loi mai ya khi wei no e. Ke hu ma li khang ja no thei a cho mo. Phi wei chi phong i phong le mo. Ma la ba li lu thong no hu tai wa bai na ma chang i ho da. Cha la ku du mai la tong kla no ti ya tai lo phu loi. Mai, mai, mai. Cha la mai la ti o de cha du cha thong mo. Chang i klong ka mun na ti. Bơ i phu loi. A no ya phu phu. Chong bu no ba tang weda ya. Thong no, ơ ya, ơ ya. Phu na ma li kho le bu. Ge chang kui thong na ti gai yu e. Yu no ye li khua la gai yu mo. Na li khua no o mo phu mu thai thong lu gai phơ no me ma no ti ya. Phu li khua cho ta mai. Phu li khua cho ta mai. Thong no da. I ba no le phu. A phu gai chang kui le no o mo. Ke thong, ke thong le gai phơ phu. Thong no da phu no ke thong kui weda le gai phơ no pa. Loi da phu loi. Men na. O la ga lo li chang kui na tu o de ya. Phu phlơ le ke chang kui de ho o de ha li chang kui lu phlơ o mo ba bu. De ta pa di le e chang phlơ gai ba mo. Mai lo, mai lo phu li. Thong no da. Lo kui khlai kui weda che de phu no pa phu di de phu da de no. A di bo weda du du li li ma si lo ya. O thong la ga du. Thong no da phu kong su no lo thai wi da che wong no. No chai no li thai wi da la gai no lo. La la mia cho tai thong no. Phi a wi da che de wong seng la chư wi da la nai ba wong seng la no da. Pa kwa wi da la gai che thu no. Ke hu ma li che no chai bu du no. Ma ta nu ma ta no wa klo mo. Kwa wi da. Ba ma ba li thong lu pa i che bu du ba. Ke thai do lo mo. Thong no da. O a wi da la na, meng chi thơ che phong ke o no da. Pa tu no ke ku ba da. Wi tu, wi tu. No, la pa wa na ke wa. O da la na la ke wa. A ke wi da ya bu, ye thang chom mo, ka dei chom mo ka da yu no. Ye ba da li si. Me li khang che ni mo si mo, he ni a thu mai du du ye ba. Ong shong kui la, mai la tong la. Pua, ui du ma lo, pha hung de, gai khong no. Gai khong ha no ong mi tu. Ye la ga no de o pu da kwa ja, de ye. Tha phu we de di la pha no, o me a phu gong de chen no le gong, o ong mi tu, ui yu ma li pia na khai no de ya. A no ya, a no ya, li a do ya, do, tha no da. Lo thong wi da da bi no tu, ong no. Ong cha thong wi da si, no ong mi ong ya tu. Ong mi, kho da mi li ong mi lu lo me. Ong thu ye gai ge lo. Ơ ya, ơ ya, thong no da. Ong wi da mi de ong lo blo no. Ba cha na de le. Tha tu ning a no. Pia thong lu da le blo no da, lo thong wi da ma si, mun sa, ha li chai no ma ba no, phong ning tong. Chuang u chai no, pa a ma si. I li, i pa no, phong ning tong chai bu du no. Ha no ma ke thang ka da lo lo. Ơ ya, ơ ya, pu sa, li no li i gi. Cha nai khin nai khong. Cha chang tu chang so. Ba cha no de le, long ku long khai mi ya, ka pe de no yu thi cha. Ơ ya, bu, mung sa, thong no da, ba pia thong lu da no, li wi da no lo. Li, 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 thong a la kau no da, tai thong. A ba no le bu, yu no yu ta thơ ni ha. A ba no ta. Na yu no pla ka wi da wong ya. Yu du hong kla long wi no dai no. Hong kai o yong ta thi no thi ya. Ma ba ta ki ma. Thong no. A te li li wi da la ta thi chao no. Li, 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 li no. Tai thong de la pa wa men te ma li kho le bu. A ma li chang kui no thi ye. Tu. O, ma li chang kui kho le bu. Li chang wi da mai lak la ya. Ai ni ong ni o chai bu du no, pa ke thai. Pa thai li yo o la kai si kho. Ni ong ni o chai bu du no, ke thai pa u da thi cha ya bu. Yo no, ma ye, me na tai no me long pha a. Ta la phong ning phong yo no, a long we da ta ka ma. Tu. Thong yo o di ma la li. Ya ong chao phlơ, hui o de chu de chi de len, ye da o plo a phlơ bi nong tu da lo. Che me thong la lu hui mo. I me ba ta ki bi nong tu ha bi mo ma no klo ni klo si mo. Ma no ti ba le. Chai du chu hui khong hui o, da wi no che a. Thong no thai phong ni we da, ta thi phong no ke chu we da yo tu le. O lo. Ma ni we da wa phong kho. Mo we da nong thao si a lư we da ro. Tai thong ha la mia no o thong we da tau, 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 tau wa. Tui, na ta thei no pua bai ma na. A no ya, pla thong ta du ba o bi du ya, thong ta du ba o bi du ya. Na ma pla thong ta ư a, na o la ti no che. A yu mai na kha pri ma lai. Thong no da, di la wai no o a ư da ta thei no, tui, ha ma li ka da lo, ha ma du sa ta lo, ya bu du ke ba tai. Yu no ho o, hui yang chu o, hui yang khong da lo mo. Ơ ya, tu, bi du yu lo du lo ho, i ni a che bu du no, ke thai pai lai o zi. Ba ka to wa, ba ka to wa tu. Thong no da. A di ni ue da ni ka no li, ue da lo. Li, li, li no da. Ba ue da la, thik lu long ya, o la bong zi. Thik lu no, me du lai ka me. Thik lu thong tha, o cha da lo. Thong no, pla ma thong ve no, a di da chu ve da zi. No tu. Me phlom ge ma thong le ba me phlom le. Apa lo ba si wa na. Thong no, a di no, liang ve da zi. Liang, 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 liang no. I che da ve da di no da. No. Ma khua ni a no me dim li ha le bu. Kha ma li chang kui de le. Ku lo ku no no thei he. Me ge yu ba na di zi, me di ni ya de pha a za di o ku thong. Ni ya no a du ma lo. De thong long bia lo na. Thong long bia bi du no. Ya no da pha ya. Ma khua de. A di no khui thei da zi tu. Ho ong kai ong pla ya no bai ni bai a. Ong kai ni lo mo, che ya hui yo. La pa wa no lo thong da zi, mo cho. Ma ong ba ta na di ya no bai ni bai zi. Ong du ong mo, ma ya o la pau la pa, phong ni ma khua. Mo cho de no la ma lu hui no, bai wa. Ma u ya u, ma ke ya u ya bu du no. Ma we da zi mo, ma le ya du. Ya lu de ya bu du no. Ha thang khai ma thang ong chai mo. A no ya mo cho, yu no, ma ong ya pi pi de zi da lo. Ha ma hui la ya du du no, ha pai chang o zi ya la. Phong ni a we da ya khlơ la u. Kwa ol, a bai chi no ta. A yu mo cho cha khâu du ma lo, ha ma li than la ya lo ho. Ma kwa, li we da lo. Li, li, li no ta. Ke ga lo. Mong long no ga le. Khu long khu no ta. A de ni ga no lo thong da lo. Tu. Yu du ha li thong ga le, ba no lu ma li ku no. Mong chui thong no na ya. Pa mong ya. Li da ya wi cha khai thong ni ha lo. Thong no da, a di no chang we da cha long thong no du ta. Tu no phi ni we da ta la thai no ta. Cha la ta la de yo, a di no, a ya di nu ma lo, ta la de yo. Phi ni we da ta la thai no. Thong no, thử ong we da. Toi pli a we da ba ba no da, thử ong we da ya khlơ la no. Ha u khe ong we da de mi no, phong ni we da ta la thai khai no, ta la thai khai di a na, phlao ni a, i wo cho di no. Phlao we da no, khe be, be, be no, ong kang we da ya no lo. Ong kang we da ya thử no ta, o la sai no, pa de ke gang de cha khai lo. Phu li, phu li, phu li no lo. Cha khai phu li, phu li no ta, tu lo da ong lo ya, ong lo ya. Thong no. Tai thong no lo thong pho na. Tu cha la ha o ku du mai la tong kla di. Kla ha ong da je bu da ba de yong thong lo lo. De yong, de yong ya. Thong no da, bai thong no phong ni we da ya la bai. Phong ni ong no, a yo phuk de. A yo no, ha ge mi ba na di ku zi. Ha la ong ba da, ma da ong da ong na di. Ha ge mi ba la na di ku. Yu no, yu thu kwa thu ha zi. Ha yu no mai we da ha lam yang lo. Chang khang ja ku du mai la tong kla. A bai bai a, yu no. Ba chang la ha cha ti ya. Ye phlô thong we da leh na di phong ku no o zi, ha o na ha dau na di lo. Yu thu kwa thu la ha e gi zi, no chu pha we da bi no do go no da. De yang wa we da lo. De yang thong we da go no da, wang ka da ku no o lo mi lo. Thơ tu ni nga o, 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 o we da go no. Ba kha de leh, cha khai long thau no mei we da lo. Mej, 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 pua mi khe pia, wo, na long we da choi. Chong mai no u, u lo. U, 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 u. Pua. Tai thong no chong mi da kua. O, pua. Tu le. Mej cha phong yo ka le. Tâm nhao gì nè. Tụi nó chỉ thở. Ba hoi me ham may phoi roi day, me cha phong yo ma ki le. Thong no da, a te ning a no chu thong ui thong we da no li we da no lo. Che li then we da lơ blong no da. Pha we da ku lơ ku no a. Da chu lon so we da. Tao wang pha du, pha tho lơ plơ no da. E, e, me tao wang lơ plơ yơ tu. Me du tho bư bư yơ le. E, e. Du tho du ma lo na le. Tao wang plơ yo, e, e, me ha ba pa ta tai lơ, ha ghi ong khu ong jơ. Ta bla nu ta bla nai yơ. Yơ du da tao wang plơ me. Tu chong lo ta miao du le tu. Noi a. Thong no, li long the ya tu. Li long we da ya. Tao wang du tao wang tho bi ma li no jong ta. Duoi bơ no day, me o bơ ti tu le. Li long we da bơ, na li long, li long, li long no. O, pia lơ pa no. Ba chan no de lơ. A kong a tơ no a kong tơ ghi ma lo. Me chanh plơ no tha we da may, may plơ mưng nong ti may ghi. Plơ pư xa ti may, phu di phu ra ti may ghi. De thu de chong de kai ti de klo. De cho kho de that le de oi da tong no plơ no a sư mo ta ya du ma. Ti sư long ya bia. Re, re, re no. Thong no oi da de kai pha du lơ thơ gi, thong dơ lơ dơ no nay. Oi da de kai pha du lơ thơ khong thai no. Phước ta xia nó thơ ôi đa để tê lơ plơ nó ta, ôi đa lơ cai phà đu không thai ổ lo. Vì với đa neng à nó ta, li lòng, li lòng, li lòng thong với đa lơ tơ vong phơ nó. Ý tụ. Tơ wang si kla tai pho pho yơ, để thật lệ, để cái tí, để cái chong. Thong nó lội đạp lơ gì? Mẹ nó tí tơ wang yơ mẹ mong pho pho yơ lẽ. Hả mong mà lo, cái lòng chanh quê ơ. Hả tơ wang yơ mong mà lo, cái lòng chanh quê ho. Thong nó đa, li lòng với đa lơ chong, lơ chong, lơ chong, lơ chong, đa vào với giờ nó. À tí tơ phong với đa đu đu li li lo, li lòng, li lòng, li lòng nó đa. Thong lòng gao với đa lơ tơ wang a đuôi nó, đa ba với đa cai phà đu lơ thơ nó lo. Lơ cai phà đu không thai nó, phước ta xả lơ gao nó đa. Chỉ năng ôi đa la phà thi nó, a chữ nó chô bia với đa để nhang cái tờ khối phở nó đa. Na bia với đa klẹ, klẹ, để gì ghé lòng nó đa. Phước ta xả nó trong mình ta quá, đa chữ với đa gì lo. Trong nó đa, a gì nó mà tại nó, thì nó ghé với đa lơ phư ổ lo. Ghé, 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 ghé nó đa, pua ô sung là sai phư, pua đa pai là sai phư lì gì. Dù mà nó thấy, mà lì khó lẽ, mà lì ong hư khăn cho nó thấy á, phư. Ư đư, mà lì ong hư khăn cho đư, ghé nó sung lẽ nó thấy tao vong á, pua nó thấy tao vong yơ. A si kla đu đu li li lo phư. Yơ nó phư nó với đa yơ mày cho nó lẽ. Yơ yơ mày tao wang khuk lơ phư lo. Yơ yơ mày tao wang khuk lơ lo. À pua phư é, yơ đa ba tao wang khuk lơ yơ nó. Hả tao mò tao khuấy gì. À nói á bố. Thong nó đa, phư nó. Tao vay với đa một lo. Pua nó đa, lơ sai thong để lăp pơ ua nó. Yua đa phư nó tơ vay một lo nó. Ba chăn nó để lơ a một lo nó. Lơ khê a một lo nó khê mô. Ú nè phư, nó tơ vay một lo đu lơ khê mẹ. Nó tơ vay pơ tí đu lơ. A tơ vay thong a chong mẹ phư lo mẹ. Một lo đu nó ôi ya ya bơ đu nó pua a chong mẹ ô thô lơ a với nó mô. Chong mô nó. Tơ vay chai a mô. Tơ vay thup lê a, tơ vay thup lê a lo mô. Phư nó mòn ba chi kiu với đa đe. A với nó nó. Thaum no ta, phwü e, lo e. Na ti tawong yo me la ya de me, o da ya. Tawong la ya la ya no, o da la pa la pa ya, phwü le. La nong pu ti phwü me lo na ti, tawong la ya la ya la pa no. Li klong le hi, phwü lo. Aba no le pu phwü. O cha long cha da de ti le pha yo no, phla ta gi ya phwü yo no, phwü ong khu bai lo. Thaum no tu no ta, a ti no chong a ta si. Ơ ne. Me ha gi che yo. Me tawong pha da lo, li nong nong phla do la, la me ha gi che me ha gi ho le. A ti no chong a ti ta la no ti, bu bai, a ti ta pa no. Ôi da bưp bai lo. Cho thai wei da lòng khai no aban no chong ai. Thong no da phư. I ma bi no tu no. Ha li la thong thai la thong la no. Ha ma ba o pai thong i tu lo kơ li la ya di la ni phư. I thai pia lòng khai che bu ru no. Ha ma ba thai dan la gai lo kơ phư. I o pa e da thong yo tu. Nong tho de ni wei da ya bo. Nong kwa mung mi thau de. Mai o pa tai nei khlong no pa. Thong ta wang thong yo no, o pa ni e phu loi. Ni o pa e da tai nei khlong jai bu du no. Thai da loi. O pa e lo wang mung mi thau no, phu no le khlong lo mo. Mẹ la leh che. Ơ ya, pư loi da ha ma o pai che thong tu no tho. Thong no da, a dei no piang wei da, a dei cha ong bong de, wong no da. Yuang wei da la, a dei cha ong de, dei la pha, ya khleu la de ma hu no ya. An he wei da la cha thei cha bong la, a mai mai lo chai lo. Un ne. Wei du loi, ha ong kai lu thong mo me ya khleu la ya, ha ke ta ong ka ne ba ba. Ơ nè ya khleu la ya. Yu du ke nè la, cha thei cha bong lư. Ong e ti no wong la ya, tu, a ti no ong wei da wong no da. Phu no lo thong ti lo. Phu o cha yo, phu le, de phu de le, de phu de ma. De ta wong phu cha de, mo mo wei da du du li li lo. A yu no ya, na ti chang hu kha cha yo. Phu ma lo na ti chang hu kha cha yo, na ti i da cha long bi du. Phu o wei da cha long du, yo yu nai ni wei. Kai pha du thau de yu mo. Na ti i da cha long bi du jai bu du, cha phu cha li hui o no kha ba la ki ho. Phu yu no. Lo, kato wei da de phu lei lo tha wei na dei mo, phu lei. Phu yu no phu la, phu lei phong ku no kato du du lei lei lo. A yu no, na dei i da cha long bi, du yu yu nai tha wei ho. Ơ ya bo, phu thong no du no da. A dei no ong wei da cha de wo no, gơ wei da phu cha khlaiñ de wo no da. A dei no la gơ wei da la chong wong thei do. U, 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 u. Chong no wong no da. De a dei la no ya la pha no la pho na. De no la no. Che yu me ha meng mong da lo ha. Che yu. Wei du, wei du. La pau a, la pau a. Ko wei da la pau a no. Chi thơ ji lo. Na meng mong cho mai da. Meng mong ya long de na de la. Dau thong ta wong ol phleu no e. Ye de meng mong bi nong du si na. Yu no. Ha ma li la ya dai du. A, ba li wei da ya bo. La nong bo dei bi du phu lo tha ha du lo. Ya thei ya no me wei da phu la ha dei yong ya la ga no ma ya. Wi o ta wang lu sik la du du le le. Ha yu la no khong la pha no. Ha yu la no khong la pha o ha. Kani tai thơ wa thơ lo. Ke da bơ ti o lu tai nai du tu. A no ya bo, yu no, li no thei. Meng chi thơ wei da wo no tha, pa, ong phla mi de. La thei chong long yua wo no. Ge thai no, ge thai no, phong ni wei da ya ka de wo no tha. A de neng a no che li thai wei da lo, chu thong wei da de, a de tai na, de plu no ne. Li, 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 no wei da ku lo ku no tha. Pua tui. Lu kai pha du thơ na da. Ui, ui, mai du tu, ye dai da. Mung na ha ge no yu lo ya, lo e. Cha yu plakoh weda, dau la, dau la no a yu lo. Atí yo ore atí dau ma, keta bue tu. Ano ya, ore atí dau. Yu no, chapu chalei e da je bue de kha le ki, phu ong ma lo wo ya mo. Phu no ta ki ma lo tu le. A mai mai mai. Thoi no, thoi thoi tu ning a no che li pha weda mai la la bai. Li pha weda mai la la bai hong no da. De kam cha mong mi thoi zi lo. De mong mi thoi ti hong no da. Wu tu le. Ong mi lo ya. A ong lo ya. Thoi no phi ni weda wa no. Ong phong weda mi la wa phơ no da. Thoi thoi tu ning a ong song mi bo na. Tây thong no lo thong a tu bo na tu. A ba no le. Che. A li le. Mai la le ya le ya bi tu phu lo i tu. Phlơ o thong yo cha mai o no. A tau i ta wa phu o no gai. Ha li lu ya je bu lu no. Mai la no ha de yon je di ha mai tây kon thai bơ ya le. A bơ i di le phu lo ha ngo ni tu. Ano ya. Thoi no da. Ong si ong weda mi de wo no da. Atí ning a no che li thai weda lo. Che li, che li, che li, che li weda no da. Thong thai weda de le ku le ku no do lo. Thong thai weda le ku le ku no pa no long weda ku ve no da. Ong hu yu weda le tây thơ wa thơ. O weda de a fa no. Thoi no da chu weda de la tây ta o le thơ zi. Da chu weda tây ta le thơ no da. Pa tu thong tây thơ ke ya. A thong ya. A thong ya. Thoi no, thong tây weda atí long no da. Atí no tu ong weda min de ong weda wo no da. Thong min thai weda la atí long no. O khu kha weda chapu chalei thong. Chapu chalei ma ke ong weda tây le thơ no lo. Thoi no o khu, o khu, o khu, po a cha khai a choi, yu jai, o ma de. O ma de yu jai no da. Ui tu, ba le. Me ku lu ku yu me yu jai po, po yu le me chu pu cha kha ni me mo o. A lo ba wa na. Thoi no tu no da. O la mlai no. Lai no ye thain la kua. Klok, klok, klok. Tu na gơ lai to no. Gơ e. A ba no le lai ka ti ni mo. Mai a tu ye thain du ple ma. Klok, klok, klok. Te thong a tho, atí o weda tây kon thai no. Weda, weda. Dan chu ha mo. Dan chu ha ya. A ba no le. O, yu ai ma li yu phơ la kong ai, di li bia khai ya. No, le ma li yu phơ la kong no. Hai ke ka phơ ta o sia, o cha. Tu lu ta no. Phơ ta da no pong ba, pu tu. Hai ke tong ka no, yu le, we ma li yu phơ la kong no. Ha li le e tu lo long weda. A li tu lo e. La kong ba mo ma. Ta wong phlao no. A li lo wa na. Ơ, na ti li a chai bu nu no, ye ma li da ye wei lo. Li po na lang ke di khu no. Klok, klok, klok. Li ta le weda lo. Thong no oi no weda la sai no ta. Ba chai no de le, phlơ phu di phu ta de di pha ge do na. Ge, ge, ge de mu ne pha de no. Lo i da na ti we cho, lu tai khi o ni ha mơ. Kui lai no the yom li yu phơ la kong ne. We cho, chai lo, chai lo. Ha li yu phơ la kong lo ya. Ơ, ne. Ha la mia tai thong no yu wei da no da. Ne me phu di phu ta de, tai nai lo de min do, min do. Min sho de no. Phu kha de di, cho de no, cho li ke li i mo, na di li che bu do li da, na di wei no ho. Cho de no mo mai phe yu lo. Ge chang che yai mo. Thong no da, ơ ya, cho di, na di le li ya, ye ha ma li, wei le yau lo. Li bo, na. Tha phu mu la cha no. Li, li, li tha le, u no da. Pua a tei ge ong lo ni weda. Halam nya neng ga no len ni wa no da. Ba chai no de la. Phu o la ga si. Phu o la ga no ge bo na. Halam nya tai thong de. La pa wa no o lu tai khi no. Da chu weda wo. Wo, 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 ge, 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 ge no da. Ku da ja ba na. Woi, phu li. Woi, phu li. A tei no pui tau i. Woi tu. Che yo me chem ong lo me chem blai bla mi da lo. Na ma da ba te ya, na ma da ba da si ya. Tai thong no lo thong da la pa wa no. A, da ba da wei da ya bu tu. Ni da ba da che bu tu. Đó no. Yu no hat da ning a lo. Na klik long i ho lo. A, klik long ba. Cha me tai thong no ni wei da cha u cha po le che kle yi mo. A tei no pa wei da de thai phong no lo phong. Nai phong de. Lư wei da thong chu kha ba no. U wei da mo tu mo tu mo tu mo tu no. Pua pua pua. U ong wei da, pua, pua, pua no. Ke tu lo wei da yu, ong phla no mi da no. Te no, ong phla wei da ko no da. Ke yu yang no te yang. A, yu za mo da la thai a. Me, da za mo da la thai a. I, i, tu i. Me, nai, nai yo la du le. Ơ no tu, ơ tu yu, me, ke ong lo. Ong lei hơi da lo. Thoi no ti neng a no da. Pay yu long wei da khlei ba ba no. De tơ khi tơ no ke tu khui lo da hau. To. To da hau ti kha no da. A, cha la du no ku ba su no ya ta u. De ku ba su no thai phu lo. Thai phu, thai phu, thai phu, thai phu, thai phu. Thoi wei da de la yu ye le chong no da. Ui, ui, tu. Ke pia na khan la pha yu me da yu me tu chong cha ma le. La ya la pha di me ya la ku na wa, ya kha ba no lo. La pha ya no na la mai dai na da wa ya, ya tu. Thik cha du ma wei no. O wei da de ka cha ma ma na. O wei da ya bu. A wei yu no tu. Ong lo ni na i khlo no. Ke thong khi pha du la du le. Ke thong khi pha du la du no. Ong cho na lo. Ơi a, tu. O, lam lai la sai no ta. Ba chai no de la, pho de phu ta mo ho ba ge bo na. Ge no. Lo da na ti kha le ya phu do kha le. Yu du. E na ti mia. Ha ma li yu pha la kon di. Ha, ga ong kui lai bia de na ti kha le ya phu do ma no le. Thoi no tu no. Ge ong lai je ya. Ge ong lai je no. A si no. Ba yu ong tai na lo. De phu de li de kha plong lo. De ba yu ong tai na de no. Kui za wei da le the a da. De kui dau de no a. Lu le pa no ke yang ki pha du le de no a. Ai sai ai wa no a. Chao pha li, chao pha lu a, thoi no tu no a, na ba lo le ba, ba de sai na de a. Thoi no tu no da. Chao wei da ta thoi no tu no, brau. Pa tai le du khi na. Khi no ma la no le du wei. Lu tha a ga ma mo. Lo le du ya. O la sai no ta. Ba chai no de la, kat ti cha mo ho no, ge ba na, ge tak lo, tak lo, tak lo. Na ti kha le ta wang cha do kha le. Yu du, na ti kha le ta wang cha, ba wei da ti le. Thoi a ti no pa yu ong tai na do no na. Pa yu ong tai na do no. Kui za wei da de te a hau no da. Wa ka ti cha no i e ti no thai bo na. Thai wei da le lo da no lo. Thong no lo ma wei da mai si lo. O thai wei da cha pho no da. Chong mai ua no. Ati no yu ong wei da tai kong thai no a. Khi sian ma lo du long thi ba. I ma de la ati kha wei da phu mo hu no phu no. Phi i mo. Phu no phi i. Thong no da, chang long thai wei da la tai khi no pa tu. Yu no ha ma ma ti tu le. A ma boi ti le tu. Ma khi wei, ma khi wei khi na mo. Dei lo. Yu no, chaphaw ya, yu no ha ma thai piong thai long khai no, tu. Ha pa bơ li, ku lu ku yu, ge blai bla ha mai mai mơ. Nau na do je bu du a, ha ma o bơ li li le. Thong no da, tha du ni nga no, ge thai me da. Ge thai no, gâu chu da no da. Phu li, phu li. Phu yu tha lu bai na ti ya. Na ti yu. Ge chai ma la phu o wei da. Cha long cha da chai bu du. Na ti ma thai dai phau ta no. Na ti phau ta no, pa yu chu da la cha ti phau ta no. Phu li. Ba cha no da la na ti ma thai da la na ti gai phau ta la bong no. O la i, na ti yo ba li ta phau ta la bong lo. Thong no tu no cha lo ti bi no tu bu no da. Tha thi tu ne nga no, kha phle khong no na. Kha phle khong no li, li, li no da. Wai, wai, wai no thong ai tho ti tai le thơ no na. Bu tu. Me ba ti ti le bu. Thong ai tho tai le thơ đó. Tam yong ba si e tu. Chai lo, chai no ti lo, chai, chai, chai no da. Le khu le khai no, yu ong chu tai thơ o tho kong tai no. Tu e che no me chim ba blai bla du du li li a. Yu no, thai thong thai lu long no thi ro. Thai thong thai lu long no thi ro, ha yu ma che ba no me. Ke ta bu thong ga le ti, che kho ti chu kho ba ya mo. Thong no da, ti ning a no thong me da de le, tai khi le thi ro no lo. Thong me da le tai khi no o. Wei da thong no tu no he no lo. Ba chai no le la, phu o wei da ku la ku no. Phu no da chai wei da ati no chong wei da ge wei da cha phu cha li. Ati mi ati thi lo chai bu du, ati no ma ong khi thi wei da bi no tu lo mo. Thong no da, o wei da la nei la nei, la nei la nei. Pai wei da thau thong no da, ati no. Ba kha no, chang phe ni wei da wa phong no. Ong phong wei da mi bi no tu no lo. Ka mu na no thong, mi la tai khi lo. O wei da thau thong thong ba no ne. De cha phu phong mong no, de cha ge lo, cha ong lo ni. Cha ong ma chang lo, bi no tu lo mo. Pai wei da thau thong thong ba no da. La a phu mau la pha ro. Me pla phu sia du me li kha ong che du lo tha wei ye no. La thong ning thong no ma ge thai lo. Ma ge thai lo. Thong no da. Ba wei da de la. Phu khong su no, a ge chang kui wei da de la. A li kha o si. Wei phu li kha, wei phu li kha. Phu ge cho phi na hu thei ya. Na ong hu thei ya, phu lo wei. Phu ong wei da ya bo. Yo, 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 phu lo wei. Ong no thei, ong no thei. Phu e wei da du tha lo che, o la ga lo mo. Thong no, no ong cha thong phu lo. Wei phu. Ba no le phu li. Me, yo wa, sai thong le de la pa wa de dil pha yo me. Dil li kha je lo, la thong ni thong ma ge thai lo. A yo du thong da ge thai nai phu. A dil li kha je no me, a pha ye ja. Lo wei da, a dil no, chai no. Ma pha ye ji. Li cho u cha no pha a mo lo da. A yu du thong ge thai nai. Je la pla ke hlam nya di bi no du lo. Ong khu kha je i ong je bu du no. Mo lo mo no di ong khu kha li tong ye tong di, di ong di lo. Na ba ke to a li mu na. Phu no lo thong wei da di bi no du si. Thong no du lo blo no da. Ya phu phu. Me bi no du no mo ong khu yu, yu ke da no thong ni thong no. No thong ni thong no i le da je bu du no. A ba la ba phu di je no. A no ya, phu kong su no. E ga weda de li kha no, da ong weda de hu thi no, li kha no ong hu thi no ta, pa phu lo phu ma thai lo ho, phu ke ta wi na hu thi da lo. Ơ ya phu, tho no, ba chai no de la, a di weda la pha lo. O kho weda la ning la ning la thong la thong no ta, da phlong lo e, da phlong lo no pa weda la ye thong hu thong ya mo. Tho no, oi da le, ku lai ne phu no, phu kha li pia mo khai no the li lu phu no the ya. Li, li, li no, phu, phu. Ba no le, phu li. La da wa e, da ke thai no, the ye phu. Yu du me ma pa di du le, thong, ye the ya di ma ba le e. De phu we yu no ya. De chai la mai ke pa da wa me li no li thong mo. A yu no li lo a mo ta sa no thei phu lo. Wa chai no de la mo ta sa de no li ong hu da lo ya. De a phu li de no. Tho no da. Ơ no wen kan thong ka da ku de la ta sa ke la pha no li ku thong da ta sa de. Wi mo ta sa, wi mo ta sa. E a ba no le tai thong ma. A yu ya, mo ta sa. Tai thong na ga yu li kha je o, ye tong tong ya li we da no de phu ta kwa sa la pa wa mo. A yu du ma ke thai dai no thong ha da dai. Yu du no o ta wang pha a ku a na si, na li ong hu la no thi ba le, mo ta sa. O, o yi li ong hu ma ba ga do. Tho no, ta sa no khwang hui kle kle kle. O ta wang nu la phlao chai bu du no, ham ba ma bu da no ha ta o lo chai. Ye li ong hu la ga, ye li ong hu la ba ji wa. Yu no, ye ma li ku de phlao no ga. A di li no kho kai le. A li long we da mung no la pha no. I ma bi no du no. Ta sa no ku ni thong we da, ta wang pu sa no, o ta ga li ga no ta. Yu no, ha ma li lo, ha ma li mai lo. No li we da, li, li, li no ta, li we da la yai. Li we da bao tha thai lo, li we da la wo mu mi thai lo mo. Thong, tai thong ne li we da. Ku thong phu ta gi o we da ku la ku di ma la thong a di li we da. Di o hu we da, thong la da, ku we da. La da no di no ge thai piong we da lo. Ge thai, ge thai, ge thai no ta. Mo ta sa no di da thi da tho a. Da thi da tho no, mai we da di li a di phe ye. Tai thu tai thai ne no da mo. Ê, mẹ ba pă ti lĕ ya wa, mong ta sa ê. Pa lo la ba si wa. A ti li ong hu kha je, na lo ta bla tong no mẹ hui tong yo lĕ. Pa he ye tong, hui tong ya, mong ta sa. Ba a ti li we da no ya, lo we da ya li chu cha, ma si lo we da no mă li no. Tong hneng tong, tong tong li tong de, hui no du lo. A yu du pa lĕ ye tong ya. Thong da ke thai nai, mong ta sa ê, mẹ ba lo mă mẹ ti ya wa. Yơ ti yơ thei ya la ba si wai. Thong no tu no ta. Lăp phu no ge si lo ge cho cho. Pă ti tu lĕ mă kua ta sa. Lo la ba wa ê, mong cho ti che yo. Ha li no ya, ha da ta lo, ti phi ya long de no. Yu no lĕ ha mă li thai lĕ ya no, mưng mi no. De ha li thong yơ, ha ge thai thong lĕ, chong bu no. Ha li ong hu ku da ti thong, cha pong tu no, ha la da ti mo. Ơ ya, ơ ya, yu no, ô khu yu no, tong ni tong do, ta sa de no, thai da si lo. Thong no tu no ta, ô khu da, nui tong thong ba no ta, thong ge thai nai. Nui tong thong ba ge thai nai, lĕ thi khong no ta. Che no ba lĕ, phu khong su lo. Ba lĕ no ta, phu khong su no a si ya we da cha la o la ga. Ba cha no da lĕ cha la la ga no, ơ no mẹ we da, ha la mia pha du mo. Ha la mia pha du no, chang kha ya ku du mẹ la tong kla no a. Che ku cha cha mẹ o no, win no we da si, thong no tu no ta. Ge we da de la, tai thong ma ge no. Cho, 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 cho no ta. Phu li mu no. Ê, phu ê, khlai de no di ma thong ba lĕ ê, phu. Na ba ta pi lĕ khi lĕ mu no, yu no, phu yu no, phu mu li. Ku ni la tong wang lo phlao no. Mong chu ba du no thei. Ba ta pi lơ khi ho, mai la no o de na pu ning a de. Ba ta pi cho no mai o na tai cho na ga. Ơ ya bơ pơ, yu du phlơ li ong hu ba e, phu e, pa ka to we da de wa gong we da no ne. Tho no da, phu no de tơ ki ta sha no, phu tu no li we da lo. Pia ke thang de lai ning a no fa mo ma na. Wi cho le, a ba no le phu ka. Ơ ne, ke thang che du, ye ya ye tho ba ma bla de ne. Dang khleu wa o no thoi. Che phu ka che la khleu wa de yo no. Kha du ma lo, ya o na ta wa no khleu wa o no. A no ya, bu cho, yu du mi li dai ta ho chong ti ya wa na. Ya thoi du ya, gu ga lu thon lo, la tong ni tong ka. Yu du. Ha lo gu ga ya che bu du no, ge thong da lo gu ya. Ge thong wi da ya, ha ba gu e thao mo, bu ba. Na gu no, na ba yu, na ba nai no ya mo. A no ya. Nang ya no ge thang khleng wi da no. No, yu chu ya phu ta ja lu ga. Bu cho. No lu bu phu ka. No e, phu ta sha la ga no chang cho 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 de. Thau pa tai bla. Ku no thai ya phu ka. Blai blang wa no ku. We phu, we phu. We phu. E phu li. O, me nam li kho lai bu phu. Phu yu no, ma li lu ta wong la phleu no thai ya. Ta wong kho lai bu phu. Ta wong no, lơ khong thai la phleu no phu loi. Loi da, thong ha ge thai ta wong la phleu no a dia wa cho loi. Moi bia lai, o lơ khong thai la pha o de wa. Cho no, phu li di ma li a ho lo. Ge thai we da tho yu e. Ha ma thai da lu ha ta wong ho mo, ka chong thai no lo tho. Tho no du lo blo no da. Phu no, phu ma li wi la ya lo loi. Phu loi na li chang khong da lo ta wong me ya bo na ti ya si ya u. Ba li mo, cha lu o mo phu loi. Tho ka chong thai go, thong we da bi no tu no. Me lu o no lai bu phu. Lu o ya. Yu du. Pai thong la ga li kha ya. De la pau wa no. Pu ta kwa sha li kha ya no. De pu ta kwa sha no. Long ma o. Nui dang thong ba ya. A phu ma gong. Phla ta wong phu sha di mai ta sha di mai. Li ong hu da no da e. De a ma gong de a phu gong no da. Phu no phu yong sa phu ma bai no. Phu ma li ku ni mo cho ba du no thai ya, lu ta wong khong thai la phleu no. Ta wong khong thai la phleu no, phu la ya kha no na ba li hui tong le ong cha thong e. La ya kha no ba li la fong de no pa pa na phu li. Thong la ke ga zi na chang la ke wo no. Phu lo we da, na ba li li. Ayu, kha neng ayu no ya. Me kha ma thai de lu kha ta wong wo, no ba tho zi. Ma no thai la na zi ta wong no thai do. No ta wong che bu du ma no le bu phu, phu lo we. Ma li ong hu cha no thai ya. Phu li kha zi, li ong hu che bu du no ong hu ya. Ma la ba tho na dai phu li. Ong hu no ong hu le ko ya, ong hu le da wa. Ba nong mai ba phu, ka chong thai no lo thong wi da. Ha li ong hu hi la da wa ma yu no. Ha ma li gơ thai na no wong no ya, de lai che bu du no. A ke la che mo phu. A yu du thai no, thai na la ta wong phu no. Tho no, phu no thong wi da lai no zi, phu no thong lai no. Ye thai tak le no da. Phu loi. Ayu no, na we da yu no me, na o bi di du le. A phu no phu o la ga lo, phu li di o le. O we da de fai thong phu kha no, phu pa ke we da phu li no. Phu o, cha la ma mai di ya, ye e ga we da de a no no. Phu no phu ma ya la ba na mai phu loi. Ayu no ya. A di long ma no la nui ya ka ne phu, ka chong thai no ong cha. La nui ya ya phu lo we. Phu no de le fa bong kha no thong ba zi. Mong chu de long ma. A zi no long ma no ya. Ma we da cha wong phu di o phu lo we. Cha na khlap bai di o e go no. O we da mai mai phu no go ba si mo. Ayudu i mai adi na khlom bai wei da di wa che budu no. Mo chu la du du chala la du du e thong a la blong pa no ong hui da ba lo ya. Ayudu thong ta wa no chala de ma lo o no ga. Na ma phu de o do ma la si che no mai du ha. Pua phu e phu e. Na lo nya na ta la khi ge, kachong thik no lo tang phu vo na. Blai blong wa no, no pia de lai no. Phu e, phu e, lo nya wei da sai ho. Lo pia wei da kachong thik no bi no do si. Phu li na ti ya phu chong pa ti tu le. Phu, phu, chala ha la ga no, ha da da no, ha ti ya lo. Ha ma neng la ga no, mai ha ma neng pa ti tu le. O thong o long. Ha chong na yu e cha khlai le che la khle ja bu du no. Ha ti ya lo phu. Ayudu, me na li na tu lo oa da lo, na ma li ong hu na tu no. Ne li de phlơ thong ta wong pa che bu du no. Ba cha la phlơ ta wong pa de di pa nu da na ta sha mo. Na pa dong ni di la phong wa cha bu no na ma li ong hu na tu ya bu le. Bi na lo du di mo e si do phu lo. E mo phu cha pa yu mo mo no ya. No phu li ku wa a no wo no phu ma li pia mai lo. Wei mo chu pa du no pia ta de phu mo, la phu ta bong ka. A no ya, phu, a yu no. Ha ma ke da wei na tu, na ba ka to e. Ha ma li pia da wei na khai, mo la no. Ha la da khong a cha a a di mo yi phu. A yu no, ha li pia na khai che bu du. Ha ma da khong na cha a a li li lo ya. No ya, bu phu lo, tho no ta, thai klơ, klơ, klơ no ta. Pua, no phu ta wong. Di da chu ya. A no, phu gai no o lu. Wa klu thong wei da, la phao no da. Cha la wa klu di. Thong ni, na da chu la yai no, na ge ta wong no, na da cha mai da no, wa klu no, na da wei mo. Cha mai a phu tho, thơ tho si mo. Thong no da ge thang wei da, ge thang, ge thang, ge thang, ge thang no da. Thong wei da de la, phu la ga a gai no pa cha, pa khong wei da lai de ba. Khlung wei da gong no da. Khlung wei da gong la blong no. Thong wei da la, phu gai pa no, ge phu. A yu du. Ha ma li thai nong thei do la ya. O pai o ta de phu li kwa. O pai o ta pai che bu du pa phu ya ta sha du ma. A no ya, a no ya phu. O pai gua na nong thei bu. O pai wei da ble ble. Gong le chang o a thei o a nong le no da. Ke phu li ma li ka da lo. Ma li lo klơ nong thei ke. Khoi son nong lo ma ha ma li ong hu nong thei bai ya. Ba lo mo phu. Yu no phu na chang ke a, na chang le ke che bu du lo, ha ma li da ha wei lo mo. Ba ka to wa phu go no. Thong no ta, ba cha na de la, ka chong thei de, plei blong wa no, piang wei da phu khai no, ge wei da lo. Ge, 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 thong wei da la, sai thong ma ge no da. Wei phu li, wei phu li. I phu ge thang ya wa, ge thang ku cha la. Wei cha la di ge thong, ge thong le gai pa yo. Ha cha la ba, bu ha cha la mo i, ba ku cha la le phu go le. Phu cha la ba ne, phu no lo thong de bi no de si. Thong da le pla gai pa no da, phu na li ku ni mo chu ba du mo ya. Yu no mo chu ba du lo mo wa, phu li, phu li. A te ye wei yu no mai wei da ha ma nei mo do phu de lo. Phu no lo phlot te ye mo. Thong no da, a te no ti ya wei da phu khao no da. O, ka chong ti no chong wei da ta no. Phu ye lo ne phlot da mo. No ya, lo ne phlot da no, a gi du ma lo. O wei da la sa pa no da. Yu no, ta no mo, ha ma li ong ho yu no te ya. No wa no long ma nui tong yo ka ne, nui tong yo ya. Yu no, ha yu no me, ha cha ti cha ba oi da a a li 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 mo. Ha ma li yu yo no te ya, ong hui le da wa che bu du no. Ha di ha ma la pa, ha si wa. I me bi no tu no, li ya ke hu no. Pua de a gom ya wei de a sa ka no. Pua ka chong ti no da wei da no, che sa pi du ma ma. O thai mung me lo ko pha lo. Chong no, phu thai no ya. Thai ya phu lo e. Yu no lei mu no phu de ma thai lo ho, di ba ka to e ke hu no phu mu li go ma lo. De phu li go ni nga yo. Le plei blong wa no da. Pua ku ni wei da. Tai thong phu no si. Ma kwa, ma kwa, ge le mo cho u le. I, ba no le mo cho. Yua thao ong wai da de la thao pa no, ta kui ta. Tho no yua no ong ta kui ta sa ha ong wai da ya. Tho no, cha me pu ta ong wai da ya. Ong wai da, ta kui ta da ong wai da no ke, lo wai da thai no. Chai no da. Phu kong su de, ka song thei de, cho blai blong no ke, thai thai wai da la, phu ke no da. I phu ta no cha na mai si, ku na phu phu lo. Na mai bi ti tu le phu. Phu no pla ku, phu kong su bi no tu lo mo. Phu yu de no mai lai ma. Tho no da, pa dong wai da mi de no, ka chong thei no. Dong wai da mi de, blai blong wa, dong wai da mi de, no da, pa ong shong wai da mi no lo. Ong shong wai da mi de, wong lo blong no da, pa mi wai da ke ga no, pa lo thai shong je lo. Lo thai shong, lo thai shong, lo thai shong, shong la, cha khai thau mi. Chi thơ thai wai da la blong no da. Pa ong phla wai da mi ta de go no, a de no, gai no da no da. Wai phu lo. Hi li che wai tho klo de ba me phlơ le me me yu. Lo wai da yu no da li yu a, li mu no no ga, la ga wong lo. A wai no, ha li ong hu wa je bu no yu wai da klo lo ya, ha klo de no. Tho no da, li thai wai da lep lep wai no, a wai da klo lep lep wai no da. A zai no li wai da no lo, li, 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 li no da. Wa mung mi thoi no si, da wai da de le. Phlơ ma ong pata de de le. Pata lo, phlơ chong phlơ. Tho no da phu no lo thong di lo, pa phu li kwa, phu yu no de chang de o pai lo, lo da. Li o pai de lu, te lo phlơ no thei ke ya, a li ya phu, li, li, li no da. Ku thong wai da. Phu, lo me no de mi li ho le bu. A, mi li de lu, mi li ong hu phlơ no thei ya, a phlơ le bu lo ma. A no ya, sai thong de la pơ wa, li ong hu kha ya. Pha ya ya yu long ma ma li ong hu ya. Tho no pu ta le ga no, kop ya khe, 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 ong cha di no, kop ya khe, khe no da. A ka chong thei no da, wa da. Pu kwa, me na kop i pha ya ya. Pha ya ya, cho kop ya du, thau da le ba le. Kop, kop, kop bi tu. Ka chong thei no ku thong da pu ta pha lo. Mo cho, mo cho. A ba no le mo kwa. Yu thong na ti chong yu ta ku ta wa o si a. Ta ku ta wa o e. Yu no, no ong hui. Thong no thei mo lo, no ong hui la khla yu, yu ma thong ong hui. Nai o pai. Ma ma no le bu ma kwa. Tho no, phu kong su de, blai blong wa no chi no o pai, yu wai da ka chong thei bi no lo, no lo. La sai kong thai no. Loi da na pu khua yu a kau mo, yu no yu ma da o tei no thei ya. Ba mo ma kwa. Tho no, mo cho la ong hui ong wai da ba ba no. Yu ong wai da, mo cho ong hui no thei nin thei do. Ong hui wai da no chi ye ma ni o si. Tho no no da, lu shu ong wai da gu no. Yu pu kwa o yu, cho lo wai. Tho o wai da gu no da, pa cha ko no long ma la sai. Long ma sai gu no da, o lam lai nim lai, ye thong no. Yu lo wai da mo cho e. Na pu kwa i kau da je bu du no, da o de yu ke lo. Ba ka to o, si wai yu no, si phlo du ma lo. Cha la si kau la kha yu, tha pu e de. La ha thei khong no ha lo bai, i mai de la, idea khu la khong no. A si wai da a tha lo. Si la klong yu no ne. Chong bu no, si la klong yu no, mai wai da si mai du la klong de ha lo si wai da si lo. A di no, ka chong thei no da o wai da gu no da, pa phu no, phu li, dei lo ya lo. A li, thang ka da lo ya bu. Tho no ma li lo, lo o pa e, tho na di chong thai gu ya. A yu no phu, na di li ong hu ya no, li ong hu la i ba ho, ong hu la ba la wai phu lo ya da. Ơ ya bu, ơ ya bu, tho no da. Ka song thei de, phu kong su de, blai blong wa no, pia thong lu da. De lo neng klang wai li wai da de o pa e, o shu long da no da. A di no, che li thai wai da no lo. O chong khlai ma la ku a di sai, ye chen lo thai chong wa phu song thei bo la ga yu no. Ma pa thao chui thong yu du no chong. O tho thai a kol la, o dei de a kol la, a nai la si ye hu dai. O khu chong na chong thai no blong no sai. O chong khlai man yong ke phung de yong tu na ku a ku a di no. Su tu nya thai a ba mai lo. La thei khong di la kho. Sü mo sikla thaiñ ba la wei da. La a phlei lo kho no, ong kơ nya thi ya. Song ba de, ai di plau de lo chai lo kli lo.